আসসালামু আলাইকুম। ওয়ালাইকুম আসসালাম। কিতা বা, আছো নি বালা? আল্লাহ রাখছইন দে ভাই বালা। আছো বালা, না নি? হ্যাঁ? অয়। তুমার নামে তো একটা হুনলাম বাইরে। অয়। বুঝছো নি বা? অয়। তুমার নামে একটা হুনলাম, তুমি বুঝি স্কুল মাদ্রাসাত যাও না, হাছাউ নি? যাই না যদি, তে ইতা হিকলাম কিলা? কিতা? কিতা হিকছো বা? পড়া নি? অয়। যাও নি? অয়। ও, তুমি কইতা চাইরায় যাও না, তে ইতা হিকলায় কিলা, না নি? অয়। গেছো এর লাগি হিকছো? অয়। দেখি বা কিতা, আমরারে তুরা তা হুনাও চাই, দেখি পারো নি। আতা গাছে তুতা পাখি, ডালিম গাছে মৌ, অত ডাকি তবু কথা কও না কেনে বউ। যে সুন্দর, ইগুর নাম কিতা বা? কবিতা। ছড়া। হ্যাঁ? ছড়া। ছড়া নি? ছড়া, ছড়া। ও, দেখি আবার কথা কও চাই, আমরারে হুনাও চাই। আতা পাখি, তুতা পাখি, ডালিম গাছে মৌ, অত ডাকি তবু কথা কও না কেনে বউ। এ হে, অউ তো ভুল অই গেল বা। কিতা কইছলায়? আতা গাছে? আতা গাছে তুতা পাখি, ডালিম গাছে মৌ। না বা, অউ কইছলায় আতা পাখি, তুতা পাখি, বুঝছো নি? আতা পাখি, তুতা পাখি। আতা পাখি তুতা পাখি না বা। আতা গাছে তুতা পাখি। দূর। আচ্ছা, অগুতা কিতা কইছে, ইনো কও চাই, আমারে তুরা তা হুনাও চাই। আতা পাখি, তুতা পাখি, ডালিম গাছে মৌ। আতা গাছে তুতা পাখি, ডালিম গাছে মৌ, অত ডাকি তবু কথা কও না কেনে বউ। মা, অত সুন্দর করি পারো নি বা তুমি কইতা? এরে বা। হ্যাঁ? অ আ পারো নি তে, ক খ অ আ? আমার এই জায়গা দেওয়া লাগে না, আমি সবতা পারি। পারো নি? অয়, তারপরে কিতা রে ওটা? আচ্ছা, অ আ দেখি কইয়া যাও চাই। অ, আ, হ্রস্ব ই, দীর্ঘ ঈ। এর বাদে? অ, আ, বি, সি। হে? বি, অ, আ, তারপরে রে, ও রে। এরে বা। মনো অর না নি? ও, ফাউরিলিছো। তে তো হিকছো না, ঠিকউ তো আছে মাইনষর কওয়া, তুমি যাও না মাদ্রাসাত। হ্যাঁ? যাই বেটা। না রে বা, না, ইনো কুনতা পারো না, খালি অউ ছড়া এক পারো। 2, 3, 4, 5, 6, 7, 15, 12, 13, 14। বা, অলা কওয়া আছিল নি? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 বাদে? 15, 9। 15, 9। 8, 25, 11, 12, 13, 14, 15। তা কুন মাস্টরর গেছে হিকলায় বা? আমি আমার গেছে। তুমি তুমার গেছে নি? ও, তুমার মাস্টর লাগে না, না নি? না। তুমি নিজে মাস্টর? অয়। অউ এর লাগি তো 7 বাদে 15 যাওগি, না নি? অয়। শুদ্ধ নি তে কওয়া? অয়। হ্যাঁ? অবায় চাও তে বা, হিবায় কেনে চাও? শুদ্ধ নি? অয়। 1, 2, 7 বাদে 15 নি? অয়। তুমি তো মাদ্রাসাত যাও না রে বা, এর লাগি তো বেশি মাস্টর অই গেছো, বুঝছো নি? হ্যাঁ? হুনলাম তুমি একদিনও বুলে মাদ্রাসাত যাও না। কুন ক্লাসো পড়ো বা তুমি? নাইনো। হে? নাইনো। নাইনো? তুমার বয়স কতখান? 5। 5 বছর? অয়। 5 বছরে নাইনো উঠি গেছো? অয়। ভর্তি অইলায় কুনদিন তে বা? ভর্তি অইছি। তুমার বয়সর লগে হিসাব করলেও তো অখন তুমি ফাইভো থাকো। অয়। ই নাইনো কুনদিন গেলায়? হ্যাঁ? এরে বা, হ্যাঁ? নাইনো কুনদিন ভর্তি অইলায়? ও, না, অয় রে বেটা। না বা, না বা, ভুল অই গেছে। অয় রে ভাই। ও, তুমি নাইনো, না নি? অয়। আচ্ছা তে, বালা থাকো বা, হ্যাঁ? আচ্ছা।